Wen te ambe. Ambe otiwo yi rise te be segine pap pe. Ambe. Okay, di ni muq yi rise yo segi? Muq ni yi wuse segi. Muq tumo. Muq ni yi rise ningg tumo. Christmas ningg muq te pripri ambe rise ye. Pudi muq ni yi wuse segine. Kis wumb segine. Kis wumb di ni otiwo yi wuse. Be wutamu yi te fa. Wapi keme ma, wapi nyai. Ni segine ambe yi wen ma. Be wutamu anene fa. Oh, okay. Ni yembe tege, muq ni yi wuse segine. Okay. Ni gida fe yira segi, pudi ni wo yi wuse di ni yi fe gri di ni wo yire. Di nyamb aye ni ambe tit aye yeru. Wen te ambe. Ambe otiwo yi rise te be segine pap pe. Tete kin yembe di baj pare ni segine yende baj pare. Ni nyamb te ambe. Muq ni yi wuse segi. Muq tumo. Muq ni yi rise ningg tumo. Christmas ningg muq te pripri ambe rise ye. Pudi muq ni yi wuse segine. Kis wumb segine. Kis wumb di ni otiwo yi wuse. Be wutamu yi te fa. Wapi keme ma, wapi nyai. Ni segine ambe yi wen ma. Be wutamu anene fa. Ni yembe tege, muq ni yi wuse segine. Ni gida fe yira segi. Pudi ni wo yi wuse di yi fe gri di ni wo yire. Di nyamb aye ni ambe tit aye yeru.